Bueno, espero que tengáis unes felices fiestes, felices vacaciones y que vos pueda ver na San Silvestre d'esti añu. ¡Feliz Añu Nuevu! ¡Felices fiestes! Hola a toos y toes, que yá tamos preparaos y preparaes pa finar esti añu 2018. Bueno, pues equí toi, Maggie de Tendencies, como me conoceréis, y soi la encargá esti añu de llevar a cabo el que les campanaes de Nuechevieya. Soi yo la encargá y la escoyía por la cadena PlayPresta. Y pa mi ye un honor tar equí esta noche con vosotros y vosotres. La verdá ye que tengo que mandar un abrazu a la mio collacia Hortensia y un besín. Y na, pues eso, equí toi con esti escenariu tan guapu que tenemos aquí, les uves, el ramu Nadal. Espera, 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 ¿qué faes aquí? Home, ramu Nadal y bien guapu, sí, pero ¿tu qué faes aquí si tengo que dar les campanaes? Pero bueno, ¿a ti quién te llamó, Bertucu? A ver, ¿quién crees que puso el ramu de Nadal? El mi xefe. Sí, eso. A ver, el mi xefe llamóme güei pela mañana pa dicir: "Maggie, tienes que dar les campanaes". Y yo toa feliz, contenta de l'allegría, sí, y ahora tas tu equí. No, no, no. Yá me quitas el protagonismu de la diva. Home, vaya, si yo soi la gran estrella, ¿nun ves qué traxe más guapu, qué gorru más guapu? Si estoi aquí todo elegante. ¿Qué gran estrella vas ser tu con esi traxe? Lo mío ye'l traxe esti de brilli brilli de Maggie Tendencies, Maggie Conseyu, el brilli brilli. ¿Y tu qué conseyu vas dar con esi traxe? Que paez ahí que... Pero ¿estás faciendo promoción del to programa ahora? Sí, estoi haciendo la promoción de mi programa. ¿Pasa algo, Bertucu? Pues nada, yá sabéis que tenéis que ver Ul Piyama en PlayPresta, que salgo desnudo y too, güei, que eso a la xente presta y muncho. Sí, fixo que a dalgún depravao gusta y eso. ¿Quién va a ver eso, hombre? Hai que ver el mio programa. Bueno, vale, vamos a hacerlo los dos porque estoy viendo que nos vamos a agarrar. Sí, ye verdá. Venga. Esta ufierta nun la puedo rechazar, Bertucu. Eso ye. Bueno, pues agora comenzamos con qué toca, Bertucu. A ver. Pues vamos a ver si vamos a esplicar a la xente que ta farta yá de escucharlo, pero bueno, ye lo que fai la xente de... Sí, sí. Bueno, pues entós, ¿cómo va el mecanismu esti de les uves pa despedir l'añu 2018? Pues va de la siguiente forma. Primero lo que baxará ye un carrillón, ¿y qué soníu fairá, Bertucu? Yá ta bien. Vale, sí, soníu, vale, vale. Y dempués d'eso tenemos cuatro cuartos, que son cuatro boles que van baxar y suenen ¿como qué, Bertucu? Dan, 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 asina cuatro. Claro, y después yá comemos les uves, ¿no? Eso ye. No, Bertucu, que van acompañaes d'una campana. Y una campana, una uva, una campana, una uva. Y yá vamos a tener el problema que a ti nun te preocupes porque luego te la doi yo. Vale, ¿así? Menos mal. ¡Ai, qué bien! Bueno, pues eso. Vale, cuidado que me atragantes. Yá, ye verdá, sí, sería mui triste despedite así del 2018. Pues sí. Sería despedirse de la gran estrella de PlayPresta. La verdá. Bueno, bueno, en fin. Eso será pa discutilo en otru capítulu, ¿qué te paez? Venga, sí, vamos a facer les paces porque ye Nuechevieya y hai que esfrutar. Claro, claro, como tien que ser. Entós, bueno, pues así ye'l mecanismu. Entós, ¿entamamos yá? ¡Ui, madre! Sí. Yá entama, yá entama, sí. A ver, que esto empieza yá, ¿eh? Entama yá. Sí. Non tomen las... eso, así te diz, non toméis las uves todavía. Calla, Bertucu, leñe, que son los cuatro cuartos. Ah, los cuatro cuartos. Ahora ye cuando comiencen de verdá les uves, entós empezamos asina. La primera, uno. La segunda, la tercera va yá. La cuarta, toma, Bertucu. Pero ten cuidado. La quinta tamién. Ahora ye la uva número 7. La octava, Bertucu. La 10, yá me dices: "No, la 10". Venga, Bertucu, que te falten solo dos. La 11. Y yá, la 12. Y feliz añu nuevu, Bertucu. Que entamamos yá nel 2019. ¡Feliz añu 1936 a todo el mundo! No, Bertucu, ¿cómo que 1936? Ye'l dos mil... ¡Ui! Sí, ye'l 2019. Bueno, nun diste nada importante per embaxo, nun pasa nada. Ah, yo no sé, yo pensé que, bueno... No, 2019, Bertucu, ye'l 2019. Vale. ¿En qué tal? Y qué meyor que brindar con sidra d'Asturies DOP, ¿qué te paez? ¿Páguennos? Home, algo daránte, pero ye secreto. Bueno, vale, venga. En B, ye too en B. Bueno, esta cadena paga en B siempre. Bueno, sigue, ye lo que está de moda. Bertucu, ponemos una pa los dos, ¿qué te paez? Venga, parece bien. Bueno, feliz añu 2019 a toos y toes. Besinos, y aquí con Bertucu, despídete, Bertucu. Adiós, que tengáis un bon 2019 a toos. Y que tolos sueños que tengáis se faigan realidá. Bueno, toos no, que hai algunos que cuidao, ¿eh? Bueno, los tuyos seguro que no. Bueno, venga, Bertucu, que comience la fiesta. Hombre, aquí si no me ponéis música.